मलाई लेबे का? हाँ चाचा, मलाई ले। पैसा लावा। चाचा, पैसा नाइँ। अरे जा, अपने अम्मी से माँगि आवा ना। चाचा, अम्मी से पैसा माँगित ही ना, त अम्मी हमका बिगड़त ही। अच्छा ले, हमरे तरफ से खिखाई दे। ले। फिर या, ये तू मलाई खाए, हैं? 2000 के दवाई कराए तोहका हम का वजित, लेकिन तबो ना मानत है। तोरे सर्दी जुकाम पकड़त न? ई बताओ, कै रुपया का दे रहा है तू? पापा, अंकल का हम 100 रुपये दिन है। कबे? हाँ? तो 10 वाली मलाई 100-100 रुपया के बेचत है, हैं? वो गदेला क बेवकूफ बनावत है। बतावा ल्या, पड़ोसिन का रखावे के उमर में हियाँ हम खेते के बेरन रखावत अही। एक ही मेहरारू है, चलाइ लेइ कूलर, बढ़िया बेडे पहुड़ जाए, ले दे हवा दबाइ के। अ हियाँ हम घामे में मटक के मरी हम। अरे चुनू जिन, बताए देत ही, डालत देर ना भा, चली आओ तू चुने सब जनी। आ जाइए भैया, ठंडी आइसक्रीम। आइसक्रीम खाइए, गर्मी दूर भगाइए। आ जाइए भैया, ठंडी आइसक्रीम। कहो, तोहका कोनो काम ना रहत, काहे दुपहरिया में गदेला रोवावत रहत है? हम काहे गदेला रोवा हुए यार? आइ लइके मलाई पीं पीं बजावत रहबे, मलाई लेबने गदेला ना रोए? आए दे यार भैया, बिजनेस के ही कमात खात है, ये दुपहरिया वाला काम है यार, का एका ठंडे में खइहैं? अरे बिजनेस के यार, बीमारी तो गदेला ऊपर फैलत है। बीमारी फैलत है तो यार का करी, बंद कइ दी हमें का सब? अच्छा सब छोड़ा, कौन कौन आइटम लेहे ह? कहो, ये हम ऑर्केस्ट्रा खोले ही का, कौन कौन आइटम लिहे ही? अरे, हमारे का मतलब पेटिया म कौन मलाई लेहे ह यार? हाँ, ते सोच है ना, सब चूसा वाली है। अरे यार, चूसे का कोनो खाए वाली होत का? हाँ, खाए वाली हो, देख्यो ना, होत है कटोरिये में। दिखावा गाड़ी, दिखावा। ले, एक ही है। ऑरेंज है। रुका रहा। चोकोबरवा है। रुका रहा बे। अरे देखावत ही ना। भैया, कौनो दूसरा आइटम दिखावा। अब एक ई देख ले, संतरा वाला यार। एक ई दे यार, जैसे मियाँ बीबी चपकी यहाँ। या, यह वा है। रुका रहा। मस्त है भैया, मलइया ई वाला। का वही बतावा? हाँ। जौन यार, और एक ही पुहलिया में डाइके बनावत हैं, मलइया ऊ वाला ना लेहे? मटका कुल्फी का? हाँ, हाँ, ऊ वाला। ना है, ओका ना लेहे। चला, जब ऊ वाला लाया त बताओ, का ले ले भाई। कहो, ए भैया। का बा? पहले ई जौन खाया, पैसवा? अरे, ई ना सही है भैया, ना हमका। अरे यार, ना सही है कि हम खिरबिंजी ना बेचत ही, समझे? तो वो चेक करो हम काट काट। अरे तो यार, हमका ना पसंद आई, ये वाला माल तो ना लेब, मटका कुल्फी वाला लाया तो ओका लइ लेब हम। कहो, मतलब दू ठी खाए लेहे, बताओ तो अब पैसा ओकर दे ना। बिना चेक करे हम दइ देबे यार? यार, इसे चार जने चेक करे लगे तब तो हमार होइए, इही में खत्म होइए, समझे? तो चेक ना करो का? ना है यार। तो ई बतिया पहले बतावे के चाही तोहका यार। पहले पूछे? पहले पैसा द्या यार। मजाक नाहीं, समझे? पैसा निकाला। जबरदस्ती करबे का? जबरदस्ती करबे करब, जब ना देबे तो। मतलब कोनो लड़की जबरदस्ती करबे तू? यार, एकदम पगले का? पहले यार, हमार पैसा निकाला तू यार। पहले कॉलर छोड़ो हमारे। हाँ, कॉलर छोड़े दी, पैसा दे। 10, 5, 15 रुपये भवा है। अब आए ना, आए ना। अब आए ना, आए ना, तो हम आवत ना रहब बार बार, समझे? दे पैसे, ना जाए गेहूँ वहूँ लावा। पहले तू भाड़ा निकाला। किस भाड़ा? हमरे गाँव में जौन आया। अरे, कौनो तू हफ्ते वसूले वाले है का, जो तोका भाड़ा निकाली? अरे, हमरे गाँव में आया, गदेला खइहैं, सोचा का अवधि जुकाम बुखार होई, दवाई ओके पैसा के देई ओका? निकाल, निकाल, पहले 500 रुपया निकाल ते। फालतू बात ना करा, पहले हमारा पैसा दे। अरे, अरे, कह दिन छतवा इहे कोंच देब तोहरे, कॉलर हमार ना पकड़्या गुरु, हम बताए देत ही ना, हमका जनता ना कितना हरामी है हम। गाँव में आए है, बोल ले, समझे? बोल लगइके यहाँ निकल जाना भाई, तुरंते 1000-500 जुर्माना ठोका वहीं। हाँ, तुहें तो ठोकबे करबे। चला, निकला यहाँ से। चुई ये सब में मलइए। आ जाइए भैया, हमारे पास आ गया है गर्मी की दवा। हमारे पास आइए, गर्मी को दूर भगाइए। तनी आरू बगल देख ले करा। हाँ भौजी, बतावा। आइसक्रीम लेहे बाटे? हाँ। कितने वाली लेहे बाटे? अरे, 5 वाली है, 10 वाली, 15 वाली, 25 वाली। मीठ ऊठ बा? भौजी, मीठ तो है, लेकिन तोसे ज्यादा ना मीठा है। का, काहे को ता मतलब बा? अरे, मतलब, तू देखे में ज्यादा मीठी है, ओतना एमे गुप्ता चीनी थोड़ी डालत है ना। अच्छा, देखावा पहिले। हाँ, देखाइ देते हैं। यह बाटे रे, 5 वाला है। अरे, ई वाला ना चाहिए हमका। तो ई वाला देख ले यार। ना, उहे वाला चाही हमका। ए, ई वाला? नाहीं, ऊ वाला, यही वाली। अच्छा, ई वाला? हाँ। केतने क आई? अरे, जाए दे भौजी, पैसा वाली कोनो बात नाहीं। अरे, नाहीं बतौबे केतने के? अरे, जाए दे, खाए ले तू ओइसे। अरे, इतनी दूर आए बाटे, कुछ तो चाहबे करी तोका। अब जब कुछ की बात कर दिया, तो एक काम कर भौजी, यहीं गाले पे एक चुम्मा दइ दा बस। का कहा? चुम्मा। चला जाना, मारब ना, सही हो जाबे, यो जान ले। हना, ले अपन पैसा। उल्टा सीधा ना बात करा करा। अब मलाई बेचे है बेटा, मलाइन बेचा। अरे बेचब तो हइये, तुहीं तो ऐसे कहत ही है, अब आया कुछ ले जा। अरे हम पैसा कहत ही थोड़ बहुत लइ ल्या। अउ ऐसन करबे ना, केउ तोके मारबो करे, इहो जान ल्या। अरे, हर जगह हम इहे ना करत रही। कौन तब भरोसा? पापा, ऊ वाला मलाई ले। का हो, तोहार दिमाग खराब है का यार? का बा? अरे यार, दुपहरिया में लेहे पहुँचा रहत है, अब लड़का देख लिस, कहत है मलाई लेब। अरे तो यार, खरीदा फिर ना। अरे तो का करे, देख के बजावत रहे तू। अब हमार काम है, बजाउब ना तो कैसे लेइहें लड़के? हाँ, तो लड़के देखबा तब देख देख बजइबे? अब यार, हम गाँव कुल बजावत रही थी। दिमाग खराब कइ के रख देहे यार। कै कै रुपया वाली बा? हाईएस्ट 30 वाला है, का ओ दी? 30 वाला? हाँ। अरे नाहीं यार, 30 वाला नाहीं, 5 रुपया, 10 रुपया वाला दे, होए तो। बस? अरे, और का? ई वाला? वा ऊ वाला ले यार। कौन वाला है? ई वाला? ऑरेंजवा वाला। अच्छा। ले पहुँच जाबे, पीं पीं करे बस। का करी यार, हम बजउबे न करी? अरे तो यार, यहीं बजावे के रहने, आगे बजाए दे होता। अरे तो अगवा जात ही बजाऊ थइये। तू दे काठी। अरे यार, का करब हम? अरे, खाया और का करबे? अरे, सब मलाई में कीड़ा पड़ा रहत। ले। कै रुपये के आई? 5 के। हाँ, हम कहे ना, 10 रुपया हुल दे। ले। अरे चला जा यार, अब का बजावत है? ए, ओ आइसक्रीम वाला आवत है, आइसक्रीम खवा देते। यार, खवावे खवा दीते यार, हमरे लगे पैसा ना है बा। अरे, पैसो तो हमरे लगे ना है बा। रुक जा तो। कहते ही हमरे लगे एक ठे दिमाग है। अरे, तो हमरे एक दिमाग है का, दुई ठे है का? अरे यार, हमार कहे के मतलब हमरे लगे एक ठे आइडिया बा। अरे तो यार, हमरे लगे जियो बा। यार, ढेर के पगलवावा ना करा। अरे, हमार कहे के मतलब ना, हमरे दिमाग में एक ठे विचार आए बा। कौन विचार हो? आवा, चला बतावत हई। ए आइसक्रीम वाले, रुका। हाँ भैया। तो तोहरे लगे कितनी कितनी वाली आइसक्रीम है? 5, 10, 15, 25, 30। जौन तोहरे लगे सबसे महंगी आइसक्रीम होए ना, उहै निकाला। सबसे महंगी। तो भैया, कितना कमाइ लेत है आइसक्रीम बेच के? अरे, ये दिहाड़ी निकल जात 500, 600 बस, और का भाई। वैसे घाम में बहुत मेहनत पड़त होए ना? अब का करी भैया, ऐसे बिजनेस है, या टाइम मेहनत करे न पड़े। अब पेटे बरे कुछ करे के पड़त। ई वाली आय 30 वाली। हाँ, अच्छी मलाई है। का भवा? हमरे चक्कर आवत हवे। तो कौन आइसक्रीम दिया यार, ओकरे चक्कर आइ गा, लोटे? अरे भैया, इहे तो बेचत है हम कुल। हमका लगा थै कुछ मिलाइ के बेचा थ्या का? अरे ना यार भैया, हम कुछ ना मिलाई एहमा। अरे यार, हमका लगता चोर है तू यार, कुछ मिलाइ के बेचा था, बेहोश हो जाए, जो लूट ले सब। अरे ना भैया, हम कुछ मिलाए उलाए ना, यही इनके हमका लगता गर्मी से चक्कर आइ होए। गर्मी से ना आइ गया है, मलाई खाते मान आया चक्कर। अरे ना भैया, हम कुछ ना मिलाए, पूरे गाँव में बेचत आवत ही, जाइके पता कइ ला। हम गुहार लगाइ देई, पूरा गाँव वाले जुट के तो मारिहैं बहुत, बता देत ही। यार भैया, जाए दे, गरीब आदमी ही। भाग ले तुरंत, भागा फिर तुरंत, भागा जल्दी। कने का मिला दे यहाँ, बेचारे बेहोश हो गए हमार दोस्त। अबे उठ, गए। देखे दिमाग हमार? हाँ यार। पैसा ना लाग, आइसक्रीमो खाए के मिल गया। पहुँच गया तने, पहुँच गया। चला ठीक है, चला भूसा ढोया चली। जैसे मुसवा हैं, बिलिया म पनिया जात, बाहरवा निकलत ही ना, ऐसे नै सब जनी हैं। लाइट गया ना, देखे सब बाहर निकली हैं। का करी बताओ त, जब भी लाइट रहत कूलर के हवा लेत ही, लाइट गए के बाद बहरे निकरी ही। ई का हवा लइके आया? सतुआ आ आमे के चटनी सरका। मतलब हम बुढ़ा गया है जो हमका सतुआ तुआ लेके आए बाटू? अरे खाना खत्म होइ गया, हम कहती खाए लेबे त का कुछ होइ जाई का? अरे, ई खाना आजा बाबा रे खात रहेन खाना, तू हमका लइके आया सतुआ। मतलब आजा बाबा इहे सब खाइ के 100-100 साल जियत रहेन ही। अरे, तो आजा बाबा जियत रहेन, वैसन कहत ही आजिउ रहत रही। आ तोरी खाना एकदम मेहरारू घरे में रहे ना, तो 100 साल का आदमी 50ओ साल न डाँक पाए। फालतू बोला ना, ठीक है ना? हम कहती जब खाना चुक गा, तू इहे खाता, हम इहे खाबे। हमरे बिना खाना चुक गा है, हैं? अरे हम कहती रोज एक्के दाई खात रहे, उ हिसाब से हम बनावत रहे, आ दोहरावत आ त हम का करी? हमका सुबेरा बताए रहे, आज हम दोहराउब खाना। भात खा खा शरीर मोटवाए लेहा, एक दिन सतुआ ना खाइ के सुखाइ जाए। अरे एका खाब ना दिक्कत है, दिक्कत तो हमका कल पड़े जब दुई नंबर जाब तो। केथ क दिक्कत पड़े? चलिए बतावत है यहाँ। खूँटा गाड़े क पड़ी हमका। खा ला चुप मार के, अब ज्यादा बोला ना। आ जाइए भैया, लल्लू का चोकोबार, एक बार खाइए, बार बार ले जाइए। ए मलाई वाले, रुको तो, तोरे पास सबसे महंगी कौन मलाई है? ए यार, 30 वाला है। अच्छा, ओसे नीचे वाला बतावा यार। ओसे नीचे 20ओ के है, दी? अरे, ओसे और नीचे बतावा तनी से यार। ओसे नीचे फिर 10 वाला है, हाँ ले। अरे रुक बे, पहले और नीचे बतावा थोड़ से। 5 वाला है। नाहीं, और नीचे कम होए, वही बतावा तनी से। एक काम करो भैया, किराना की दुकान पे जाके समझा, 1 वाली मीठी गोली लेइ ले तू। ज्यादा ना बोला, समझा कि नहीं? आ इहे मलाई खरीदिहैं। ना यार, सीधे सीधे बताए दे। ये निकल ले अब। 5ओ वाले से नीचे काहे कौन मलाई लेइहैं। ए, आ जाइए भैया, लल्लू का चोकोबार, एक बार खाइए, बार बार ले जाइए और गाँव वालों को ललचाइए। मलाई लेबे का? हाँ चाचा, मलाई ले। पैसा लावा। चाचा, पैसा ना है। अरे, जा अपने अम्मी से माँगि आवा ना। चाचा, अम्मी से पैसा माँगित ही ना, त अम्मी हमका बिगड़त ही। अच्छा ले, हमरे तरफ से खाइ ले। ले। फिर ये तू मलाई खाए, हैं? 2000 के दवाई कराए तोहका हम कामवा तजि के, लेकिन तबो ना मानत है। तोहरे सर्दी जुकाम पकड़त ना। ई बताओ, कै रुपया का दे रहा है तू? पापा, अंकल का हम 100 रुपये देने। का बे? तो 10 वाली मलाई 100-100 रुपया के बेचत है, हैं? ओ गदेला के बेवकूफ बनावत है। अरे ना यार भैया। अरे तो मैं तोड़ा पहले जितना पैसा बचा हो 100 रुपया से वापस कर, पहले 90 रुपया दे वापस कर। अरे यार भैया, हमका दिहेन ना है एको रुपया। अबहीं मारब गिराए के। भैया, 100 के नोट देहे एका ना? हाँ पापा। दे, दे, तो दे, 90 रुपया वापस कर। यार भैया, हमका एको रुपया ना दिहेन है। गदेला समझ के बेवकूफ बनावत है, मारा बहन जवन था बड़ा बहन सही हो गया बे। बोकड़ी ये बतावा, गदेला के बेवकूफ बनावत हैं। बेवकूफ ना बनावत है यार भैया। हाँ, दे जल्दी। 80, 10 और? 10 खुल्ला ना है ना भाई। चला ठीक है, ले भैया, लेकिन तू जिन खाएगा, हम खाब ना, तोहरे बुखार पकड़ा भैया, ठीक है ना? चला निकला हियाँ से, लखा ना अब। वाला गदेला के लूटा थे, चला। ए भैया, रुका। मलैया दे देता तनी के। का भौजी, तू तो पूरा गेहुँआ उठाए लौ, तोहार बखरिया खाली होइ गई होई। नाहीं भैया, हम जानत ही रचि के लाए, यही बरे कहत हा ना, हम सब असल में गेहुँआ खरीद के खाइत ना, हमरे खेते में ना होतै। तनिन के खेत है, हमार सब्जी बोई है। एक काम करा ना। हाँ। हमरे खेत ओतनौ ना हुआ, हमका सब्जिए लाइ के दे देता तनी से। अच्छा, लावत है, गेहूँ लेब फिर। ला भैया। इहे लौकी ना है, और कुछ ना है? नाहीं भैया, असल में दुई पेड़ बोई रही लौकिया ना, तीत होइ गई। नेनुआ नेनुआ खाइन भरे निकरबे का, तो जो निकरा सुबह बनाए डारे रहे। टमाटर ना है? नाहीं, टमाटर ना लगावा। हाँ। ये 5 वाली देता हमका मलैया? तो और कौन दी? 30 वाली ना है ना? 30 वाली ना है एहमें, खत्म है। 10 वाली हो त दे दे फिर। हाँ। 10 वाली है, ये 5 वाली है। अरे, दुई ठे दे दे, ले। ठीक है।